Nĕ jêng ma Brah Yêsu lah, nĕ jêng yơk mbah ma Brah Ndu jêng bi ta năp Mbơ̆. Jêh ri he lah Brah Ndu, jêh ri ma Brah Ndu jêng bu cho he, jêh ri ôi đŏng, ta lah ăp ao hăk rkăng jêng lah, he mâu geh, jêh ri tâm nây ma Brah Ndu. Jêh ri jêng lah nau nây, jêh ri bai jơm gâp, jêh ri ƀă đê̆ nau Brah Ndu ngơi. Ăt gâp nsoh đŏng, jêh ri yor lah geh oh nô, jêh ri bu chroh tâm bu sơm, jêh ri dơi dơ̆, jêh ri ta năp oh nô, jêh ri ta năp Kôranh Brah Ndu đŏng. Jêh ri lŏ ăt Brah Ndu, jêh ri geh he mâu prong, he ma uănh, jêh ri geh mâu prong kơt. Oh nô bu cho he, he pral mơ. He pral. Ok. Lŏ uănh. Dăn kơt he răk ta Yôhan, Yôhan kô 15, rau uănh he pral. Ăn mai sa bơ. Ăn mai sa, dăn kơt he răk. Yôhan. Gâp jêng tơm kriăk ƀâu ngăn, Mbơ̆ gâp jêng tơm kriăk ƀâu. Moh n'ging tâm gâp mâu geh play, păng koh ma play, jêh ri lĕ n'ging geh play, păng ƀư ueh, gay ma păng play âk lơn đŏng. Khân may jêng kloh jêh yor ma nau ngơi gâp, păng đăm lĕ jêh ma khân may. Gŭ hom tâm gâp, ri ma gâp mra gŭ tâm khân may. Tâm ban ma n'ging kriăk ƀâu, tơlah păng mâu gŭ tâm tơm kriăk ƀâu, păng mâu ma play êng păng nơm ôh. Tơlah khân may mâu gŭ tâm gâp, khân may tâm ban kơt nây đŏng. Gâp jêng tơm kriăk ƀâu ngăn. Khân may jêng n'ging, bu nơm gŭ tâm gâp, jêh ri gâp gŭ tâm păng. Păng nây geh play âk ngăn, yorlah mâu geh ôh gâp, khân may mâu dơi ƀư du ntil ndơ ôh. Lah bu nơm mâu gŭ tâm gâp, bu klŭp padih tâm ban ma n'ging kriăk ƀâu jêh ri kro. Bu dônh nklăch tâm ŭnh, ăn ŭnh sa păng. Ok. Dăn oh nô bu cho he, jêh ri gĭt ndrel. Jêh ri he răk rau tao, jêh ri rau tao ma, he răk, jêh ri ăp nau pơh. He nti pe nau ngơi ro. Gĭt pe nau ngơi ro lơ uănh. He nti nau Bunong he nti lơ. Nau Yuăn he nti lơ. Nau Mi he nti lơ. Kơt lăng pe nau ngơi he nti. He răk lor nau Bunong he lor. Khân may jêng n'ging, bu nơm gŭ tâm gâp, jêh ri gŭ tâm păng. Nây âk ngăn, lah mâu geh khân may mâu dơi ƀư du ntil ndơ ôh. Ta là cây nho, ai cứ ở trong ta, và ta trong họ, sinh ra nhiều quả, và I am the word, you made it. Amen. Jêh ri he. Okay. Thank you. Khlay Yêsu nti ma oh mon Păng, khlay jru ngăn. Dôl oh mon Păng tĭng Brah Yêsu. Mâu geh, hay là mâu geh nơh. Yơh, he uănh tâm gưl nguay. Ăn bơ ba ngoai leh, ăn ngoai leh ta a kơ. Leh đŏng. Leh đŏng. Ok. Ok, he saơ tâm gưl nguay nây. He uănh tâm gưl nguay. Jêng lah nây jêng Yêsu Păng ŭch nti jêh tâm phung oh mon Păng. Gâp gŭ tâm n'ging jêh tâm gâp, gay ma geh play. Păng mâu mra roi jêh ri n'ging geh play, Păng gŭ ueh gay ma Păng play âk lơn đŏng. Jêh ri he saơ a jêng lah Yêsu Păng nti ma oh mon Păng. Păng nti ma oh mon Păng jêng khlay. Moh ƀư jêh ri oh mon Păng jêh ri tĭng Yêsu nây. Yor lah oh mon Păng mâu geh kinh nghiệm ôh nau tĭng Brah Yêsu. Yor lah oh mon Păng moh ƀư khân păng jêh ri mhe jêh ri tĭng Brah Yêsu. Khân păng mhe. Yor ri khân păng ta gŭ tĭng neh ntu, jêh ri khân păng gŭ tâm Yêsu jêh ri tĭng nau ang. Tĭng nau ang Brah Ndu. Yor ri Yêsu Păng ŭch nti, jêh ri moh ƀư Păng gay ma ăn jêh ri he lah ƀư n'ging ăn geh play. Jêh lah nkra, tâm ban lah he tăm kơsu cà phê nây. Geh he ŭch âk play cà phê moh ƀư he ƀư oh nô. He phải klơh choi yơh bơ. Phải kơt si kơt gle, klơh n'ging i kro nây. Geh jêh ri geh ăn play âk lơn. Nây yơh. Yor lah mâu geh Yêsu training khân păng, training khân păng nây, khân păng mâu blao hăn ôh. Khân păng jêng nây. Bắt buộc phải Yêsu Păng training. Nkra jêh ri oh mon Păng nây gay ma hăn jêh ri gay ma geh play. Geh play mâu dơi lah ăn geh play ma oh mon Păng ôh. Păng ăn geh play jêh ri moh ƀư lam neh ntu a. Yor ri Yêsu Păng training jêh ri oh mon Păng nây, oh mon Păng hăn mbơh nau n'hâm n'ham lam bri neh a. Jêh ri ƀaƀă moh ƀư jêng mục sư yơh bơ. Ƀaƀă jêng moh ƀư tiến sĩ, giáo sư, khân păng jêng bri. Tă bơh oh mon Păng nây. Yor ri Brah Yêsu ăn khân păng geh play. Play âk lơn. Jêh lah ăn, he lah Păng âk play. He lah nau kan geh hao, geh jêng. Yor ri he saơ Yêsu Păng ŭch nti, ŭch nkra. Tâm ban nây. He gŭ tâm Yêsu nar aơ. Yor ri moh ƀư he gŭ tâm Yêsu nar aơ, gŭ ma ntơm he oh nô. Nau Brah Ndu ntơm nti he. Ƀiălah mĭn mbơ̆ he nơm. He lah oh nô he, phung i rŏng he, păng ntơm nti he. Knŏng phung i rŏng he mơh păng ntơm nti he, oh nô. Lah phung mâu rŏng he, păng mâu ntơm nti he. Yor ri nar aơ tâm ban nây, moh ndơ ƀư Yêsu Păng ntĭt ngih Brah. Tại sao Chúa Giêsu nhìn hội thánh? Moh ndơ ƀư Brah Yêsu ntĭt ngih Brah lam bri neh. He hăn trê geh ngih Brah, trê geh ngih Brah, trê geh ngih Brah. Yor Păng ŭch geh play âk. Nar aơ tâm ban nây, phung chroh he tâm ban nây. Brah Ndu nti he, gay ăn he geh play âk tâm Kôranh Brah. Păng nti he. Jêh ri Păng ntĭt ngih Brah a tâm ban nây. Gay ăn he geh play tâm Kôranh Brah. Păng mâu ŭch ôh ntĭt jêh ngih Brah, jêh ri mâu chroh he geh play. Păng ŭch geh play. Yor ri he saơ jêng Yêsu Păng nti ma oh mon Păng jêng he lah jru ngăn. Mâu geh nơh ôh nau i training a. He ƀư kơt ƀư oh nô ƀư hăn ka hăn nây. He nây Păng jêng ngăn. Nar aơ tâm ban nây he tĭng Kôranh Brah ƀư jêng lah nau. Jêng ngăn dê bă. Mâu geh nau. Ƀiălah nau jêng he ƀư ăn he mâu ƀư geh play, geh ueh, jêng geh nau rêh mhe. Jêh ri he tĭng Kôranh Brah nar aơ, mâm ƀư bu mưch jêh bơh. Bu sŏk bu kơl. Jêh ri mâm ƀư ăp nti bu rak he. Jêng he có khi lah bu rak plơ̆ kơl bu jêh bơh. Bu suai he có khi he bu plăp bu suai bu. Yor ri nau mâm ƀư he jêng khôn tâm he jêh bơh. He ăn nô tâm he. Tơlah he pă bu suai rak bu tâm mưch tâm mot nê mâm ƀư. He ê hŏ jêng kon Brah Ndu. He ê hŏ jêng. Tơlah he dơi ăn nô nê mâm ƀư he dơi jêng kon Brah Ndu. Yor ri neh ntu lah he, bê nê dah gâp suai gâp rak dah bu mưch mot. Gâp a jêng dah yơh. Nê yơh neh ntu lah kơt nê, bu mưch dơi păl lah gâp a. Ƀiălah mâm ƀư, nau i suai rak bu nê, păng very weak. Păng mâu geh strong. Păng very weak. Mâu geh păng nê, păng very strong. Khân păng lah dăng. Lah hăng mĭn lah mâu i rak suai bu nê, khân păng lah dăng, mâu geh. Aơ khân păng du, khân păng lah very weak. Nâm bu prăm he khân păng. Nê jêng păng very weak. Păng mâu geh nau dăng kơt ta. Yor ri he saơ tâm ban tâm nau Yuăn nê, tâm ban tâm pơlah tâm nau Yuăn nê. Bất cứ cái nào trong ta không kết quả thì Ngài chặt đi, còn những cái nào kết quả thì Ngài cưa sửa để được nhiều quả hơn. Yor ri he saơ Yêsu nti ma oh mon Păng a he lah. Păng kra, ƀư lah ueh ro. He lah. Mân dơi kăn he ƀă tăm, mân dơi gay ma jêng mâm ƀư he ƀư, gay ma ueh ro, jêh bơh. He ƀă gay ma play, gay ma măch dơn he mâm ƀư. He jêng, jêh bơh. He sui phân, he tŏ dak, gay ma păng play ueh, jêh bơh. Gay ma âk play ro. Yor ri Brah Ndu jêh ri nti oh mon Păng jêh ri nti phung chroh tâm ban. Păng ŭch geh play. Nê he saơ dê, ŭch geh play âk lơn. He gŭ dơm play Brah. Păng mâu ŭch ôh ndơ mâu geh play jêh nâm bu neh ntu a, Păng mâu ŭch ôh ndơ ta nê. Păng ŭch he geh play. Mâu dơi nơh geh play ta neh ntu, Păng ŭch geh play. Rơi sât ma Kôranh Brah. Nê yơh Păng ŭch nơh. Jêh nau Brah Ndu nti jêh ma oh mon Păng, nti jêh ma phung chroh he tâm ban. Nê jêng nau khlay, he chroh ma Kôranh Brah, jêng mâu geh dơm dơm. Tơlah he lah, gâp mâu ŭch ôh iăt nau Brah Ndu ngơi, gâp iăt ndơ neh ntu ueh lơn. Nê ăt Brah Ndu cho phép tâm. Dôk he ŭch iăt. Păng ăn he săch. Tơlah he ŭch iăt ndơ neh ntu, neh ntu mâu dơi rklaih he. Nê neh ntu mâu dơi rklaih.